Nginum, nginum, nginum. Amon kok nginum, mari gancang hoda. Mukub da, jantik tian nanti ni kapan kaca ga miwang. Tigulik ya? Hah? Tigulik mat? Campak, campak, campak gitu lah. Tigulik mat? Hah? Ya. Hoi. Hoi. Nah, kok juga ya badan menentah ki gancang mulang, entah siapa ne pagi kita mulang, nah mulang. Bala kapan kuat mongan-mongan, mari mak nyusa maring. Ditih niku jarang mongan, jongki. Nah, saro kapan kok di rumah sakit, saro. Suntik tian, hoda pasti. Gulik makong. Hah? Inum da pai way, inum da way. Inum da way. Bija da. Nggak.